Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 24, 2025, tlawngkai ni khat zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu, Tidim ah ralhrang pakhat pe aw. Chin raltlan nauhak an sualpi hnuah an that. Yiu peng ah ralhrang pathum themfai. Ralhrang bom thlaknak in mi 11 an thi. Israel in Hamas a hotu telin mi 18 an that ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Tidim ah ralhrang pakhat pe aw. Chin ramkulh Tidim khuapi um hmun khuartu ralhrang kawngsil pawl i khalaya 269 battalion ihsin ralhrang minung pakhat cu ralthuam thawn a pe aw tiah PDF Zolen lam cun an sim. Hi thu ah PDF Zolen i Secretary Ku Robert cun Tidim khuapi sung i um ralhrang kawngsil pawl i Lieutenant Commander Min Su hi a liamcia March ni 19 sun i pe awtu a si. Hi ralhrang Lieutenant Commander hi Chin ramkulh Hakha khuapi sung i um ralhrang kawngsil pawl i khalaya 266 battalion i hnaṭuan rero laitu a si vekin Tidim khuapi khal hei uk bettu a si. Mipi ralkap kut i pe awtu ralhrang ralbawi cun ralthuam meithal zun khat le cerek thawn a pek awk thei ruangah laksawng ah tangka kan pek a si. Cuvekin a liamcia March ni 3 sun khalah Tidim khuapi sung i um ralhrang kawngsil pawl i khalaya 269 battalion ihsin ralhrang Min Min cu PDF Zolen hnenah cerek le ralthuam thawn a rak pe aw zo. A tlun i ralhrang cun 40 mm bom 30, kut vawr bom le cerek dang pawl khal a kentel ruangah laksawng ah tangka kan pe thotho. Mai nunnak sunlak men a duh lotu ralhrang kawngsil pawl dinhmun in Chin ramkulh Tidim khuapi lak dovawknak kan fehpi hlan sung tiang dothlengnak sualtu mipi ralkap kut ah nan pe aw thei ringring a si. Kannih PDF Zolen tla cu Chin Brotherhood sungtel hmunram um kilhimnak tuahtu ralthuam kai pawlkom pakhat kan si i, caan remcang a um ve tein Tidim khuapi lak dovawknak khal kan fehpi ding a si tiah PDF Zolen i Secretary Ku Robert cun a sim. Tui dinhmun ah Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Chin ramkulh Falam khuapi lak dovawknak khal nasa tukin an fehpi. A rei hlan i Falam khuapi an lak thei ding thu khal Chin Brotherhood sung i ṭuanvo neitu lam cun an sim. CNO, CNDF i General Secretary Salai William Chin khal in kannih Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin Falam khuapi kan lak thei a si ahcun Chin ramkulh saklam hmunram sung i um Chin ramkulh Tidim, Chin ramkulh Hakha le Chin ramkulh Thantlang cu ralhrang kawngsil kut sungin awlsam zet i lak a theih ding a si tiah a liamcia March ni 22 sun i an tuahmi Falam khuapi lak dovawknak hrang online ihsin tangka hawlnak an tuahmi ah CNO, CNDF i General Secretary Salai William Chin in a sim. Cuvekin Chin ramkulh Tidim peng sungah hrambun in nasa zet i ralhrang dovawknak fehpi rerotu PDF Zolen lam cun dothlengnak sualtu ding ralkap training thar an on sal thu March ni 22 sun ah thusuahnak an tuah. Cuih an thusuahmi sungah cun PDF Zolen ralthuam kai sung i luttu ding pawl dinhmun in ZFU, PDF Zolen i operation le ramkhel thu kan dinhmun zaten cohlang theitu an si ding i, a malbik kum khat sung hnaṭuan theitu an si ding. Ṭuanvo kan peknak hmunram ah hnaṭuan nehsawh zet i ṭuan theitu an si pei. Tlunlam thupekmi thlun theitu an si pei. PDF Zolen ralthuam kai sung i a luttu ding pawl cu harhdamnak ṭha a neimi, kum 18 kim fekfektu, kum kim hrih lo nain dothlengnak sung i tel rori a duhtu pawl cu an innsang nu le pa a si lo hmanh ah an sungkhat pakhatkhat i theihpinak le lungkimpinak a um tengteng a ṭul. Cuih tlunah phunhnam, biaknak, ramkhel party thu i thleidannak a nei lotu a si pei i, mibulpak a si lo hmanh ah pawlkom pakhatkhat fialnak ruang i ralkap sungtel a si lo ding i, amai thinlung ṭhen catawknak in training a kaitu a si pei tiah PDF Zolen lam cun an thusuahmi sungah an tarlang. Chin raltlan nauhak an sualpi hnuah an that. India nisuah saklam hmunram sung i um thuthang pakhat i an phuan dan vek a si ahcun, a liamcia March ni 20 sun ah India ram Manipur ramkulh Lamka khuapi ah Chin ramkulh Tidim peng Sezang khua ih kum kua mi Chin raltlan Liam Man Deih Kim cu an sualpi hnuah an that tiah an phuang. Nunnak liamtu hi Nu Niang Sen Khup ih fanu a si ih Tidim peng Sezang khua ihsin a hringtu nu, a u le a naupa thawn Manipur ramkulh Lamka khuapi ah beunak hawl in ral an tlan. Nunnak liamtu hi Waimak Academy tlawng ah phun hnih kai in fimnak zir rerotu a si. March ni 20 zanlam nai 6:30 hi an innsang pawl in netabik an hmuh ni a si ih inn lam ih a tlun thei nawn lo ruangah an innsang pawl cu mangbang in an hawl nain an hmuh thei lo ruangah hmunram um ṭuanvo neitu pawl hnenah thuhla an thlen ih an hawl sal. Cutin zan chim hnu nai 11:30 ah a hngawngah hriamhma ngah in thisen thawn nunnak liamtu ih ruak cu an hmu ih raltlannak hmun pakhat ah an phur. Nunnak liamtu hi duh lo na cingin an kai ih an sualpi hnu an thahmi a si ko ding tiah kan zum ih a ruak cu district sizung ah hliakhlai rero lai a si. ZMA GHQ pawl ih hohanak in March ni 21 zanlam ah nunnak liamtu Liaman Deih Kim hrangah Lamka khuapi ih Zomi Mother Association General Headquarter ah Candle Light Vigil phayawng daivang in hmunram ih um pawlkom tinkim pawl in thlacamnak an tuahsak. Tuidim hmun ah mithattu a si ding ti an zumhlelhmi minung 15 pawl cu ṭuanvo neitu palik pawl in an kai ih an zumhlelh bikmi minung pakhat cu palik pawl in pehzom in thu an sut rero lai. Mithattu kan kai ngah a si ahcun nasa tukin hremnak kan pe ding a si, tiah Zomi Council Chairman Pu Vum Suan Nau Lak cun phayawng daivang ih thlacamnak an tuahnak ah a sim tiah kan thei. Tuidim hmun ah Liaman Deih Kim ih ruak cu ziangtikah an vui ding timi cu kan thei fiang hrih lo. An vui ding ni khal an sim lo. Dam buartertu le mithattu an kai ngah hlan sung a ruak vui hrih lo dingin dilngennak an nei. Liaman Deih Kim a thihnak thu thawn pehpar aw in mithattu kai ngah rori dingah hmunram sungih um tualsung mipi le Manipur ramkulh sungih um pawlkom pawl in dilngennak an nei rero lai, tiah India nisuah saklam hmunram sungih um thuthang pakhat cun an tarlang. Ye-u pengah ralhrang pathum themfai. Sakai ramṭhen Ye-u saklam hmunram sungih um Suipi ta veng Dama zung ih ralhrang vaksuaktu pawl cu drone thawn bom kan thlak ih cumi ah ralhrang minung pathum an thi ih hriamhma ngahtu khal an um, tiah Ye-u peng Pakhapha ih ṭuanvo neitu pakhat cun March ni 23 zanlam ah a sim. Anih cun ralhrang thazaang mipum 20 pawl cu puarthau zetin Dama sizung hmai ih hliakhlainak an tuah rero lai ah March ni 23 zanlam nai pakhat ah drone thawn bom ṭum li kan thlak. A tlun ih ralhrang thazaang mipum 20 tlun pawl cu March ni 23 sun Ye-u khuapi sungah Mi-17 a ṭum ding ti ih thuhla an than ruangah khuapi kiangkap lamah hliakhlainak an tuah. Cumi lai ih bom kan thlakmi a si. Drone thawn bom kan thlaknak ah ralhrang kawngsil lam ihsin minung pathum an thi ih minung pahnih in thidok nung ngan in hriamhma an ngah, tiah ralhmai ih ralhrang dotu pawl cun in sim. Hriamhma ngahtu pawl khal mithi phurhnak mawṭaw thawn hmun dangah an phur. Bom kan thlak hnuah ralhrang pawl cun hmunram hliakhlainak tuah ngam nawn loin dunglam ah an sip thluh sal. Ye-u peng sungih cangvainak tuahtu ralhrang pawl cu pehzom ih do vivo ding kan si ruangah hmunram um tualsung mipi pawl dinhmun in ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak kiang le a naivai ah um lo dingin theihternak kan lo nei duh a si, tiah Ye-u peng Pakhapha ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Ralhrang bom thlaknak ih mi 11 an thi. Makui ramṭhen Kankaw peng sungih um Hnankha khua ih sipeknak clinic cu ralhrang kawngsil pawl in ralkahnak vanzam thawn bom an thlak ruangah damlo tuamhlawmtu sibawi Dr. Mya Su Aung, naupai Khai Hnin Wi le nauhak telin minung 11 an thi, tiah Yo Alinda Nikubah kawng cun Yangon Khit-tit thuthang ah a sim. Anih cun a liamcia March ni 22 zinglam nai 8:38 ah Kankaw peng sungih um Hnankhan khua ih sipeknak clinic cu ralhrang kawngsil pawl ih Meiktila vanzam ṭumnak ihsin raldonak jet fighter pakhat thawn bom an thlak ih sipeknak sungih tuamhlawm aw rerotu Dr. Mya Su Aung, a nupi naupai le a innsang minung pathum telin clinic ih tuamhlawm awtu minung pariat, an zate minung 11 an thi ih minung paruk in hriamhma an ngah. Hi doctor pa ih nupi hi naupai cingin a nunnak a liam, a innsang sungin minung pathum an thi. Cuvekin ralhrang pawl ih bom thlaknak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pariat an thi. Hi pawl hi an ruak kan hmuh fiangmi pawl an si ih cumi sungah nauhak minung panga an tel. Nunnak liamtu pawl hi a tlun ih kan tarlangmi hnak khalin an tam sawn thei. Ralhrang council pawl ih bom thlaknak ruangah sipeknak clinic khal a kang ih tualsung mipi umnak inn kangmi khal a um tiah kan thei. Hnankhan khua hi ralhrang council pawl in davawknak zianghman um riai loin tualsung mipi pawl bat hrim ih bom an thlakmi a si. Yaw hmunram sungah tui 2025 March thla sungah ralhrang council pawl in ralkahnak vanzam thawn bom an thlak ruangah Kan khua ih um mawhnak nei lo tualsung mipi minung pali, Minta si khua sungah tualsung minung pakhat, Ṭhilin peng sungah tualsung mipi minung pali le Hnankhan khua ih bom an thlaknak ruangah tualsung mipi minung 11 telin mawhnak nei lo tualsung mipi minung 20 an thi ih minung 40 tlukin hriamhma an ngah, tiah Yaw Alin Dan ih kupa kawngin a sim. Israel in Hamas hotu telin mi 18 an that. Israel le Gaza ram hnih karlak ih thla hnih sung kahcolnak an tuah hnu ah Israel ralkap pawl in niruk sung Gaza khuapi ah davawknak nasa tukin an fehpi ih cui davawknak niruk sungah Hamas ralthuam kai telin Palestine mi le sa minung 500 tlun an thih zo vekin Israel ralkap pawl in March ni 23 sun raldonak vanzam thawn bom an thlaknak ah Hamas ralthuam kai sungin ramtukhel lam ih zunzoinak tuahtu sangpi Salah Ai Badawi le a nupi telin Palestine mi le sa minung 18 an thi bet, tiah Gaza hmunram sung ih um hardamnak zungpi pawl cun March ni 23 zan lamah an phuang. Israel ram ih neihmi thuthang suahnak hmunpi pakhat ih an phuan dan vek a si ahcun March ni 23 sun ah Israel ralkap pawl in Gaza tipikulh kiang ih um Rafah khuapi dunglam Tel Ai Sultan khuapi cu ralkahnak vanzam thawn bom an thlak ih cumi ah Hamas ralthuam kai sungin ramtukhel lam ih zunzoinak tuahtu sangpi Salah Ai Badawi le a nupi telin Palestine mi le sa minung 18 an thi. Thla 17 sung a suakmi kannih Israel le Hamas ralthuam kai karlak ih davawknak cawl thei dingin leitlun ram pawl ih hmalaknak ruangah thla hnih sung kahcolnak kan rak tuah nain Hamas ralthuam kai pawl cun kan mi le sa an kaihmi an thlah duh nawn lo vekin hrekkhat lungkimnak kan tuahmi pawl khal Hamas ralthuam kai pawl in an cohlang duh lo ih kanmah in donak dingah ralthuam le ralkap thazaang an bet aw, tiah Israel ram sung ih neihmi thuthang suahnak hmunpi pakhat cun an phuang. Israel ralkap pawl in tuiṭum niruk sung davawknak an tuahmi ah Hamas ralthuam kai telin Palestine mi le sa minung tampi an thih vekin ram hnih karlak ih davawknak a rak suah ihsin March ni 23 sun tiangah Hamas ralthuam kai telin Palestine mi le sa minung 5000 tlun an thi zo, tiah Palestine hardamnak lam cun an phuang. Tu vekin ram hnih karlak ih davawknak a um sal ruangah Israel le Hamas ralthuam kai karlak ah kum khat tlun a suakmi buainak le davawknak thla hnih sung kahcolnak a tuahpitu America le France telin leitlun rampi cang pawl cun ram hnih karlak ah rapthlak sawn ih davawknak a suah sal pang ding an phang zet. Lebanon ihsin Israel ram sung ih rocket an kah hnu nayi pakhat sungah Israel ralkap pawl cun Lebanon ih um ralthuam an retnak telin Hamas ralthuam kai pawl ih umhmun khuanak pawl an kah. Cuvekin Gaza hmunram sung ih um Hamas ralthuam kai pawl in Israel ram ih rocket an kah hnu ah Israel ralkap pawl khal in Lebanon ih um ralthuam an retnak hmunpi an kap lala. Israel lam cun Hamas ralthuam kai pawl in an kahmi rocket cu tlunlam boruak ah kan kap puak thluh thei, tiah an sim. Hi thu ah Lebanon ih umhmun khuartu Hezbollah ralthuam kai pawl cun hi davawknak sungah kannih cu kan tel lo tiah an sim, tiin AP thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.